Kasma. Chochot ne taka, ju jemta. Nuke chua, jiichru, nuke chua. Ju chajai. Tutut michuk taka, witru mushayam. Kasma. Ju atka sakit mati. Ja, kit mati. Jai. Sesha jit muksha taka, ju jiisan. Kasma. Kui kutat michuk taka, ju kamuya. Jai. Sesha atka sun taka, ja, miaju. Ka kun me, me cham jaun ke ka. Kasma, jiichru, kasma. Taka, ju wainita. Jai. Tutut takru taka, ju timsana. Timnan ka ke, ja, paya. Ayu. Mutra muchuk taka, ju musha. Kasma. Kata ka, ju kamuya. Jai. Jai, kamuya, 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 kamuya. Kasma, jiichru. Jai. Ya, itmiaju ya, ja, kamatmiaju. Ai. Ya, uri juuntirmincha jatmiaju ya. Ai. Ya, nukiana janaka. Takchinmasha jatkaknash. Ai. Ya, juuntirmesha ja aintsaram. Ai. Ya, satara ja tanka. Ai. Ya, tuchu ja kumajrum. Kasainjai. Tutum niaya tutitmiaju ya. Ya, amayana ja amayanam. Ai. Ya, nakaya jatmiaju. Ya, tiki takachin chikan. Ya, uni akuncharitmiaju ya. Ai. Ya, juuntirmincha ja jiitsuk. Ai. Ya, takaya ja aweakun. Ya amayana, ja amayana. Ya juuntirmincha jiisan. Ya tsara, ja asataram. Tu, tu tiartan ya waritmiaju ya. Amayana, ja amayana. Ya kame juuntirmincha, ja kame. Ya waritmiaju ya, jatmiaju. Mai turchincha, ja kame. Ya inia sainiuchi jiakun. Ya waritmiaju ya, ja kame. Ya waritmiaju ya, ja kametmiaju. Ya kame ya te, juta chamainia. Ya, uni ju ya ja kame. Juuntirmincha ja jiitsuk. Ya, takaya ja aweakun. Ya, mika kinchin ja jiakun. Ya, wakakun jatmiaju ya. Juuntirmincha jatmiaju ya. Ya, kamniksha je jiisan. Ya, kamche kame. Ya, kamnika ja uri. Kame chamchi jinka ja chasaran. Juuntirmesha ja aintsaram. Ya, asataram ja tiarta. Tu, tu tiaratmiaju ya. Ya, ya sana, je saran. Juuntirmesha aintsaram. Ya, takaya, ja asataram. Tu tiarta, jatmiaju. Tu, tu timrar itmiaju ya. Amayana, ja amayanam. Ya, ja kame. Nitaka, ja niajai. Ri, ri, jiini, tan timrar. Ya, jiiniamka, jatmiaju ya. Tete rakecha ainiamukai. Tu, tu timra, akuritmiaju ya. Juuntirmincha, ja kame. Ya, waritmiaju ya, ja kame. Ju ya, nijaya. Anukiana, anukiana. Ju ya, jatmiaju. Kurchincha, ja wainkan. Ya, patisha, akuncharitmiaju ya. Ya, ja kame. Matisha, ja kametmiaju. Kame jatan jata mauti niasha. Kame rutaka, ja ainji. Tutun timra akunmiaju ya. Kame kame tuka akun. Ya, waritmiaju ya, kame. Ya, amaya, juikai, amayana. Akitachin kame kiwamti. Ya, miaju ya, ja juuntirmincha. Ya, aitsa, ja kame. Wari wari taka nintimrar. Kamu jiini sar jiiniamka. Taka taka taka. Jaamukai ja tunia. Ya amayana ja juuntirmincha. Ya jiisara ja saram. Tumsha ya aintsaram. Ya takaya ja asataram. Tu, tu tiarta tina. Ya amayana ja nitnaka. Ja nitnaka niajaya, nitnaka niajaya, jetu nitnaka niajaya. Jai. Kasma. Chua. Chua. Jai. Kasma. Chua. Warinchama, warinmia, warinmia, jiichru, warinmia. Jai. Chua. Taka, taka, ju mistunisar. Cha, cha, kitutiku taka, ju. Kasma. Kame, kame, taka, ju, nai, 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 wa. Wa. I, i, jutri, tamai taka, ju miaju. Kame, kuti, chin, marsha taka, na, ya, una. Kasma. Porque raina taka, ju nin marinka. Jai. Takur, nai, raruka taka, ju miaju. Nu, nu, chamnak taka, chakmi. Kasma, nai, nai, wa. Jiichru, kasma. Warin chit mati taka, ju miaju. Jai. Nem, na, jutur taka, ju miaju. Naki, na, shuatin taka, ju juyai. Kasma. Mutma kuishtaka, ju niniuri. Jai. Niniuri matutishtaka, ju miaju. Kankunara rukataka, ju mitutamiame. Jai. Kamu tainnaktaka, ju chakemi. Kasma armia. Jiichru, kasma. Ai, maya taka, ju maya. Jai. Maya, maya chitaka, are, anta, ju ya. Kasma, jiichru. Ai, kurin taka, ju aita. Kamu kuya chiku taka, ju miaju. Chamcha una ishtaka, ju mistunisar. Jai. Mui kuinchataka, ju suin jarmei. Kasma. Jai, maika taka, ju maika. Jai. Rutma chapchiri na ishtaka, ju chauka. Kasa. Sia chakti nani taka, ju maki. Ya kui urin taka, ju chaya. Kasma. I, i, jutinka taka. Taka, jutmiaju. Kame. Enke, enke purinak taka, ju chira unias. Witra taka, ju ne narmi. Kasa. Ta, yamaikia nuka, kaka tsawai. Yamaikia chis taka, ju nuinach kuris. Yana, yana chini ya taka, ju nuinawa. Kasma. Nu, nuki ka taka, ju nuinati. Tu, tu, tri chau taka, ju ya juka. Irutkau chis nanara taka, ju ke. Kasma. Ke, ke, chis ka taka, ju ainta. Ke, ke, pinu taka, ju kita nanu chausha. Ke, ke, chamri nante watka. Ju watka. Chua. Sha, sha, junti taka, ju muti chaukika. Nuke chua, nuke chua, jiichru, nuke chua. Churuktai. Tu, tu, tichuk taka, ju tuna wewa. Kasma. Sha, sha, tait kasa taka, ju pamuchuk. Ya, wetru wari taka, ju rik ataya. Sha, sha, kasa kat mati shayam. Kasma. Wek, wek, jisak taka, ju kuta. Tu, tu, tiku taka, ju kamuya. Kasma. Sha, sha, yan kika taka, wetru. Mari. Warat yuchia taka, ju jintakrumka. Ai. Sha, sha, insam taka, ju misha. Ai, ai, pamtisha taka, wetru. Ai. Tu, tu, kai kui taka, ju maike. Kasma. Ya, kuiri taka, ju kachiau shaya. Kut, kut, chik usar meku taka, ju ainiarme. Kasma. Tu, tukiminia ya tu taka, ju maika. Ai. Uri chit matisha taka, chiau shayam. Tesa mun maya taka, ju akasar. Ai. Wetru tu pasra taka, tu wiakrum ni. Kasma. Tu,